Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you today? My body, my body,